Bego bolle bekkunore juju ar patturu turu. Aja gorong bekkune Bhogobano ashirbade gom som ago, suk ago. Te mui ene suk agong. Te mui egile video update di no parongotte olode YouTube-ot ar Facebook-ot. Mui idu Agartala sidu thangi ekkan job gorongi, sene mui bej video di no parongor, sene rong dong video yo di no parongor, mui do besir bhag rong dong video donge, te sene mui rong dong video yo di no parongor, te idu mui duty gorongi biji thang, sene rong dongot jebaro somoy no pang, rong dong program ode. Te more do balok jone hodon message gotton, ye message guri guri hon, comment guri guri hon. Te bili mui hitte video di no parongor, mane hi gorongor, hi rong dong video se no padon. Te more miss gotton hodon dagi. Te ei rong dong video bili didung, tarattun sebar mone hoi, jigun duro duro dangonnoi, sigune se no padon. Te rong dongot jebar belai hon. Te muiyo ekkena hamot busy thang, sene muiyo sitte jei no parongor ai. Muiyo idu job tob gorongor li. Te video tidio do guribar mone hoi, hintu guriboyo guribo, bej revenue no pai, sene muiyo sedok ye no gorong. Te muiyo ekkan job gora docchongi. Te job panottun motamuti do monthly salary pai, hiju haju. Te ei YouTube tidio guli do jodok ham guribo sedok te mani paide ai, tenga bedon. Te serai bej. Tumi do hobor po, mo video gun YouTube-ot dile hottoman mane views sedekken ejon, sedekken ejon. Sene sottoman mor revenue no oi je sedok. Te sene mui rong dong video dong do, sene bej ye no pai. Aro no pai de karon olode mui onek hosto guri video gorong. Sigun mui video guri gurai, edit guri gurai mui upload gorong, hodok MB horoj guri guri. Hintu sigun ekdagi hi goron, mane video surun, loge loge download guri gurai aro tara channel-ot don noi. Te sene mor views hom ejon. Sene mui bej rong dong video-t, rong dong iyot mon no gorong ar hitte bili edok hottogani mui gorim, edok dukkani mui. Aro ekdagi download guri gurai loge loge tara channel-ot upload don noi. Te sene mottun tarare dale rago degoi. Mo video-gun noi tara ekkore uccho buccho guri agon, bo views sele, hudukkun hudukkun mor sele views hom. Te sene sottoman gom no lagede ai, ekko rong dong video gunot sene setok update dibar. Te viewers-un tumi setok sede no goccho, mui je tomare video update dim, video anim, video degim, vlog video gurim, emne short video, reels video, seni update dim. Te aro jidu sidu palli judi rong dong program judi jebar ju pange, somoy pange oi, biji no thale jem, seni tomare mui update dim. Te bekkune bye bye, tata, see you, pore dega obo ekko video loi, gom thakko bekkun.